미니언 생성까지 30초 남았습니다. 미니언들이 생성되었습니다. First blood. 마무리.